shvngbe kaq svng pàmvrà deni talúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø, shànshér vsvng vní pè í we dvzv́r Pita nvng Poloò mvshǿl svng tāshìlv́m waí. Dvzv́r Pita nø dvzv́r rìò vgo í nø Betsaida wamà taq gv̀l yà ngà we ngà vkwè we vsvng tiq pè íe. Kàngpè Yesu mèpvng cv̀n bǿì mèpvng ang bø̀ng svng long wa nø lvjø̄m lúnshì we Pita wa nø tø̄ yà ngà svng, Màtí lèga 16 tut 18 taq ngàí rá nà svng vlvtnøng, nà nø Pita íe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jórnònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngke lú ngò wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Pita nø Yesu muqlàng svng loá mì mèpvng cv́nshú Yuda shvrà taq Matia svng zá ngò nø shøshú wáshì yà ngì we taq, Yesu nø Meshia Gvray í we dang shvkse wáshì yà ngì. Angí vjú rutnò we taqkèní dàlv́m nvmik gømlarì gø gvzà dvtan lún yà ngà we svng dvzv́rrì lèga 10 tut 44 taq Pita nø kà yarì shǿn mv̄nshì ke mòngkà tāshì vsvng shvngbe mvdv̀mø shànshér pvlacè lashì daqí wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. AD 49 nøng Jerusalem Council mèpvng ang nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvpvt Roma svng búng yà ngì. AD 64 nøng koqkv́m pè Pirúò wv̄l taq kv́m vsvngrì kaq shvnip shvnarò we rvtø̀ dvzv́r Pita svng gø Vatikan shìgùng mvdv̀mø wulgang bvttv́ng chù ngò nø shvt yà ngà. Dvzv́r Polo nø Tarsu myuq taq vl we Parishe vsvng tiq pè í yà ngì. Ang nø Damasku wamà svng di we tvrà taq vlí po ráì we tiq pè gø íe. We mèpvng nø Asha nvng Grik móngdànrì taq dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄ng dvzaqshì nø shvngø̀mrérì svng poqpv̀ng yà ngà pè gø íe. Wedang nvng cing nø kàgvp angshv́r dvzv́r Polo svng shvri we kàrurì taq vrū yà ngà we íe. Jerusalem svng lv̀ngdø̀m boq vwv̀ng ráì dvgvp angò dvcìrì í we Yuda vsvng rìí ang nø Gvray tvrà svng mvjò dø dvsha ngò pè íe wa nø tvp yà ngà. Wekvt Poloí ang nø Roma vsvng kv́mshø̀ng yà ngà we í rvt angò mvrà dvn svng Roma taq ni kv́mshìlv́m shukshúnshì yà ngì. Roma tūng taq rúngshì dvgvp vní Timoti 4 tut 6 kèní 7 taq kadø íe wani ngà svng nø nungpà dø shèrúng nø rvgaq tø̀m kèní ngà léshìlv́m angni kvtni vhǿm yùr ráì. Ngàí nø cø̀lwàng taq shvlá wa vtú dv́ng bǿngà. Ngàí nø vjv́rrà taq gø tv̀ng dv́ng vjv́r dv́ng bǿngà. Ngàí nø kv́mnøt tvrà taq gø cv́n dvdøng bǿngà wa nø vrū yà ngà. Dvzv́r Polo svng AD 64 nøng taq ni vgo tuq nò nø shvt yà ngà. Konstantin koqkv́m pè lvpat taq dvzv́r Pita nvng Poloò dvgv̀m mvdv̀mø angníò bø̀ng taqkèní noqngø̀m tø̀ng nø svng wà yà ngà. Shvngkà tashì nøng we pèmè nv̀mchvng shvngbe svng oqà